Singila. Ala connecté, baba, mama, a-ita, molenge ti kodro. Ala connecté, ala ga gbani gbani ti ma limo so laso e ke sara, e tene ala e ke za mozoko pepe, ayeke gi tënë si e ke tene laso. Ala ko kapa. Singila, ala connecté. Ala kangbi limo so, ita. Laso limo ti e ti laso e ke za mozoko pepe, e ke sara gi tënë, gba ti tënë, tënë na ndö ti kodro, tënë na ndö ti aye so alingbi e tene ni si amolenge ti kodro ama. Ala kangbi limo so. E zengba ala, e mu singila mingi na ala, Nadège Kangi, Régis Sikangba, e zengba ala, Crépin Skul, mbi zengba mo na kodro sese ti Beafrika so na ngoi so mo yeke bai, ala yeke mingi so ala ko kapa ti ga ti ma atënë ti kodro. A-ita, amolenge ti kodro, e zengba ala, e tene na ala singila, nzoni gango na ndö ti kerembese. Laso kozo limo ti e, na ya ti limo ti e ti laso, kozo tënë kue so e ke tene ayeke na ndö ti sioni kobela so e iri ni Sionge Didi. E ke sara tënë na ndö ni, e ke goda titene, tongana ti so atene na yanga ti mbunzu poto, e sara sensibilisation na ndö ti ageste barrière, titene amolenge ti kodro ama, na ala leke tere ti ala tënë ti so kobela so ayeke ngangu. Tongana lo ga, lo yeke baa zo pepe, lo baa mara ti zo pepe, lo baa wala mo yeke zo ti mosoro, wala mo yeke na mosoro pepe, lo ga, lo linda na ya ti sewa, zo so kue lo tingbi na lo, lo pika ya ti me ti lo, lo sara ye ti mbana na lo, na lo gi ndo ti lo, lo hon daa. Baa e yeke sara tënë na ndö ti kobela so kozo na ye kue. Use tënë ni ayeke ti so e ke tene, ataa so kobela aga, ataa so tënë ti pandémie so, wala Sionge Didi so, amu ndo ti dunia mobimba, alingbi e sara aussi tënë ti aye so ayeke ngangu na e. Ndali ti kodro ti e ayeke na ndö ti élection, e tene na yanga ti mbunzu poto, e tene comment éviter les violences post-électorales. Ye nyen si e lingbi ti sara, amolenge ti kodro alingbi ti sara, ala so ayeke de gapa ti ga gbia, ala so ayeke leke gere ti ndembo ni so ayeke ANE, ngoro gbia alingbi ti sara, MINUSCA so ayeke mu maboko na kodro ti e nganganga, lo lingbi ti sara si bira asi na peko ti dengo gapa ape? Ye nyen si e lingbi ti sara? Alingbi e vunga sango na ndö ni, e londo ya ni titene e mu lege na a-ita, amolenge ti kodro kue, titene ala leke tere ti ala, ala hinga ye so abaa ndo na ndö ti dunia ti e. E yeke mingi so e yeke amolenge ti Beafrika so e yeke mu ni na be ti e oko pepe. Me tongana ayeke aye ti minimini, ayeke zonga, ayeke kasa, tongana e yeke sara tënë ti ndumbu ti azo, azo ayeke kpe loro ti gi ti ma ni na ti kangbi ni, ti mu ni tongana ye ti be ti ala. Me ye so abaa tënë ti kodro ti e, e yeke mu be ti e na ni pepe. Ayeke faute ti e pepe. Me ayeke aye so ayeke na ya ti bibe ti e, ayeke na ya ti bio ti e, ayeke na ya ti mene ti e. Tiri ti e na ye kue ayeke titene e sara si aye so asigi na ya ti tere ti e yamba. Baa ndali ti asango so e yeke vunga na ndö ti kerembese, na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, baa ndani laa. A-ita, e hunda na ala ye oko, ala kangbi limo so. Ala kangbi ni gbani gbani, ala kangbi ni si amu ndo ti sese kue. Palasi so amolenge ti kodro ayeke daa, ague ngbii asi na ala. E mu na ala singila so ala ga. Kozoni na ye kue, tënë so e yeke tene ayeke na ndö ti Sionge Didi, coronavirus. Sioni kobela so, lo tambula na ya ti dunia mobimba. Lo si na kodro sese ti Franzi. Lo sara si ataa mo yeke zo so mo yeke atambula o, Sionge Didi apete mo na ya ti da, mo lingbi ti sigi pepe. Amolenge ti mo alingbi ti sigi pepe. Asewa ti mo ayeke sigi pepe, mo yeke na ala, mo yeke na tere ti ala, ala kue aduti palasi oko. Lo si na sese ti Amerika, ndo kue so lo si daa lo sara ye ti mbana. Laso Sionge Didi ayeke na ya ti kodro ti e. Ye nyen si amolenge ti kodro asara, wala akota zo ti kodro ala sara, ti leke gere ni, ti sara si kobela so lo wara lege ti mai na ya ti kodro ti e pepe? Taa-tënë, gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra, biri e kue e ma lo na ya ti limo so lo sara, so atambula na ndö ti kerembese. Azo mingi akangbi ni, so gbia ti kodro lo sara tënë. Taa-tënë, e pika sako na ndö ti lo. Me tongana e ma tënë so kue lo tene, aye so lo fa pekoni, so tongana ti so e iri na yanga ti mbunzu poto ayeke ageste barrière. Tongana e ma gbia ti kodro na fango pekoni, mo baa mo tene amolenge ti Beafrika ni ayeke fade amolenge ti dunia mobimba. Ayeke amolenge ti kodro sese ti poto. Ayeke amolenge ti kodro sese ti Amerika. Ayeke amolenge ti kodro sese ti Chine. Me azo ti kodro sese ti poto ayeke azo ti kodro sese ti Beafrika pepe. E yeke na e na ya ti kodro ti e, tongana ti so a iri na yanga ti mbunzu poto, a-us et a-coutume ti e. Réalité sociétale ti e ayeke même tongana réalité sociétale wala ti dunia ti Poto wala ti dunia mobimba, ala so ayeke na kodro so ayeke na tere ti Poto wala kodro ti Amerika pepe. Mo si na kodro sese ti Amerika, sarango ye ti tere ti azo ti kodro sese ti Amerika ayeke même que ti ti e pepe. Mbi mu tapande oko so alingbi ti interpeller amolenge ti Beafrika kue ti dunia mobimba. Tongana e ma gbia ti kodro ti e so ayeke Faustin Archange Touadéra, lo sara tënë na ya ti déclaration ti lo. Lo tene, tongana mo ga ti zi yanga ti da, zia si mo gbu poignée ni mo zi awe, na pekoni mo mu mbeni ye mo sukula na maboko ti mo. So ayeke ayombo so ayeke sara si tongana sionge didi so ayeke na ya ti maboko ti mo alingbi ti sara ye oko pepe. Me a-ita, ala hinga que na kodro sese ti Poto, na Amerika, na akodro wande so ayeke na kodro sese ti ambunzu, yanga ti da, mo yeke zi ni mo kanga gi ni, mo kanga na clé. Me e yeke mingi na kodro sese ti Beafrika so mo zi gi yanga ti da na kota yanga ti ndapre awe, ayeke kanga gi lo na be ti bi. Tongana mo zi awe so, nyen laa mo sara? Mo zia tênë na tere ti yanga da ni. Mbi yeke sara tënë ti généralité laa o, ita. Ambeni a-ita so na ya ti da ti ala de ayeke da so, ala zi akanga. Ala so ala yeke fu mbo wala fu nzoni so, mo zi yanga da ti mo immédiatement mo kanga. Mo so da ti mo ayeke nzoni ngangu so, mo zi mo kanga. Me ambeni ayanga da ayeke da so, lo zi na 4 heures awe so, lo yeke kanga gi na 23 heures wala minuit. Me sensibilisation ni ayeke ndali ti ala so wala ndali ti ala so ala yeke zi yanga da ti ala na clé ala yeke kanga ni? Parce que ala so ayeke zi na clé ala yeke kanga so, ala yeke na télé. Ala yeke baa RFI, ala yeke ma RFI, ala yeke ma akota chaîne, alimo ti dunia mobimba. Donc à travers ni ala sensibiliser déjà tere ti ala awe. Tongana gbia ti kodro aye ti sara tënë, il s'adresse aux Centrafricains d'en bas, ceux d'en dessous, les désœuvrés, les laissés-pour-compte. Ala so zo ti tene ague asara tënë na ala ayeke pepe. Abuburu, ala so ayeke ma ndo pepe, angbodo. Ayeke ala si gbia ti kodro ayeke sara tënë na ala. Déclaration ni mingi ayeke ala si ayeke ndu ala. Banda ni lo so tongana gbia ti kodro aga ti adresser tere ti lo wala lo ga sara tënë na amolenge ti kodro, alingbi na ya ti ye so ayeke lekere so ayeke déclaration ti gbia ti kodro, ala so ayeke bembe ndo wala ala ti communication so ayeke occuper aussi na marketing communicationnel ti gbia ti kodro, ala so ayeke bembe ndo asociologue, ala so ayeke bembe ndo a-anthropologue so ahinga comment dunia ti e ayeke tambula, na ya ti discours ti gbia ti kodro so ayeke kota discours. Parce que gbia ti kodro aga ti sara tënë na ndapre, na midi, na lakui pepe. Ayeke ala titene ala lekere ya ni. Discours ti gbia ti kodro andu e ala so ahinga ndo, andu ala so ahinga ndo pepe, ala so ayeke na limo, ala so ayeke na limo pepe, andu azo kue. Na pekoni tongana ala so ayeke aministre, agbengo gbia so ayeke occuper na aye so ayeke angangu ye na peko ti yanga ti gbia ti kodro, ayeke na ala titene ala ga ala londoro ya ni si atanga ti azo kue ama ya ni polele. Banda ni lo so e tene, discours ti gbia ti kodro so lo sara ayeke pendere ngangu. Me akpa discours ti gbia ti kodro sese ti Poto, akpa discours ti gbia ti kodro sese ti Afrique du Sud so aye ni ayeke développé kâ, akpa discours ti gbia ti kodro sese ti Maroc so aye ni ayeke développé. Me ti ti e so il faut adapter ni na sionge didi so ayeke coronavirus. E yeke gue na ala ti londoro ya ni molongo na molongo, tongaso ala ma ya ni nzoni. Tongana e baa tënë ti réalité sociétale na e kâ, ala hinga kobela so ayeke mu lo na alege mingi. Mo gue na aplace ti kango ngbako, ala hinga asioni ngbako so, gi oko ye so ayeke tuku, so ayeke gobelet, so ayeke tuku ngbako ni na ya ni, zo kue ayeke nyon na ni. Amu kobela gi awa. Il faut asensibiliser agba ti awali ti kango ngbako so ala mu ya ti Beafrika kue so. Il faut asensibiliser ala titene tongana mo mu kopo ni na mbeni zo awe, mo mu na mbeni zo pepe. Parce que ye ni ayeke ge mingi. Ala ti kango bilibili, ala ti kango duma, ala ti kango lakpoto, ala ti kango ngesenge, ala ti kango wench crench, amara ye ma ndenge na ndenge so, il faut asensibiliser. Kobela ni ayeke londo ge. Est-ce que na kodro sese ti Amerika, kodro sese ti Poto, azo ayeke ka bilibili tongana ti e kâ? Baa, réalité ti e ni laa. Kua ni na e kâ ayeke ngangu mingi. Sensibilisation ni ayeke ngangu mingi. C'est pour cela que e tene ni. Angba gi ge pepe. Ayeke gi angbako so, ayeke aye so pepe. Mo ke wara ala ti kango ngbodo wala popoto. Ala so si il faut asensibiliser ala. Awali ti kango café na yanga ti lege so, il faut asensibiliser ala. Parce que oko gobelet so ti nyongo na kawa so ayeke tambula na ya ti maboko ti azo kue. Oko sembe so ayeke zia makara da so atambula na ya ti maboko ti azo kue. Kobela ni ayeke tambula ge. Il faut asensibiliser. Mais mo ko wara aussi awali ti kango subana. Baa, ge laa si ye ni ayeke ngangu, subana ni ayeke akobe so ayeke ka na yanga ti lege so, a-ita. Awali ti kango subana so, na ya ti gara o, na yanga ti lege o. Ayeke ala aussi, il faut asensibiliser ala. Parce que oko sembe so ala mu aservir awe. Parfois ala yeke nettoyer gi ya ni hio. Mbeni zo aga agbu sembe ni, ala wara ngoi titene ala sukula sembe so nzoni pepe. Awali so il faut asensibiliser ala. Kobela ni tongana lo ti na e ka, lo tambula na e ka tongana ti so e yeke ma so, zo ayeke ngba pepe, azo ayeke hon. Fade ye ni ayeke ngangu. C'est pour cela que mbi tene alingbi asara tongana plan marketing. Mbeni nzoni plan marketing social ayeke daa. Amu ni, amu lege so atenir compte ti aréalité ti us et coutumes ti kodro ti e. Amu lege titene ministère ti santé, na collaboration, maboko na maboko, na lo ti vungango sango so ayeke communication, ala mu lege titene asara anzoni asensibilisation, tongaso atouché amolenge ti Beafrika kue, na to na do na banga na mbongo ti kodro ti e. Parce que sensibilisation so ayeke ngangu. Na lege ti da Nzapa, a-église catholique, protestante, même amosquée, il faut asensibiliser. E si na mbeni ngoi so azo kue ake obligé nga titene ague na église, na mosquée ape tongana kobela ni ayeke tambula. Ala hinga aussi acellule de prière ayeke. Anganda ti ya ti ada ayeke daa mingi. Anganda ti ya ti ada ahon ndobe ni. E za ti atere ti alege ni, me ti ya ti da ni ahon même ndobe ti anganda ti tere ti lege. Apalasi ti mungo akobela so laa, il faut asensibiliser. Atene tënë na amolenge ti kodro. Duti ngu na ya ti kodro ti e, oko duti ngu. Gbavaka oko kue ayeke kangbi ni. Dabala oko, dabala use ayeke kangbi ni. Gi na yanga ti duti ngu so, kobela ayeke tambula. Adomonyon, gi na yanga ni, kobela ayeke tambula. Il faut asensibiliser. Ça veut dire que ministère ti santé adoit ti gbu li ti lo nzoni titene sensibilisation ni, zo ama ni agbu be ti lo. Zo ama ni agbu lo, lo hinga lo tene baa, ye ni ayeke ye ti ngangu. Tënë ti so kodro ti e, e yeke oko kodro na ya ti dunia mobimba. Ala kue abaa ni ape. Mutinerie, e vivre ni, ok, coup d'état. Azo ama toto ti ngombe ngbi ayeke kpe encore ngombe pepe. Parfois ayeke pika ngombe, azo ayeke kpe loro ti gue ti baa comment le ti ngombe ni ayeke gue ngbi ti linda mbeni zo. E baa mbeni zo atika, plaisir ayeke sara azo. Ama atene baa mbeni zo ni ayeke na kobela ti sionge didi so lo yeke na hôpital communautaire wala ti Amitié. Azo akpe loro ti gue. Parce que azo aye ye so ayeke sensationnel. Ye so ayeke sensationnel ayeke kobe ti Centrafricain ti laa oko oko. Il faut ye ni ague ngbi ati na mo na ya ti sewa ti mo awe si mo hinga mo tene oui, baa kobela ni ayeke. Me tongana ayeke ti gi na ya ti ambeni akobela ka abaa mo pepe. Me tongana jour so ati na ya ti kobela ti mo, ge laa si mo yeke londo ti dekongo. Centrafricain ayeke ton so. Centrafricain ayeke ton so. E hunda ndali ti sensibilisation titene kamene ayeke pepe. Même si azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere so, ala yeke zonga ala bi na laa, ayeke traiter ala de tous les noms d'oiseaux, tongana ti so ayeke tene. So e yeke ma lo so lo yeke ministre ti agriculture, tongana ti tene azonga zo laa ape, tongana ti tene akasa zo laa ape. Tant ti tene atene ka tene so ge laa ape, mo yeke ministre, mo doit ti ne tere ti mo. Mo doit ti respecter kua so mo yeke sara. Ambeni atene ayeke daa, ambeni a-écart ti langage ayeke daa. Ministre apeut ti tene ape ti gue ngbi ti fustiger mbeni catégorie ti population. Ministre ayeke sara so pepe. Et encore, ye so asi na ya ti kodro so ayeke ngangu. Tant même ti tene e duti so, e passé temps ti critiquer bilan ti mo même ministre ti agriculture ni so. Tant ni la pe, parce que mo en tant que ministre même nyen la mo sara? Mo sara ye oko ape. Tongana ayeke aye so, ye so DG ti USACA ayeke sara, Raïd ayeke sara so pepe. E ma nga tënë ti agriculture ape. Baa ni la ayeke sara si e yeke ma fierté, plaisir ayeke sara e. Ayeke association la ayeke sara si agriculture ayeke mai na ya ti kodro ti e. Mo nga mo yeke ga, mo yeke greffer gi tere ti mo na ni, mo pika kate ti mo. Donc mo sara nga kua nga ape. Donc mo zonga e ape. E yeke conduire mo ape, e yeke zonga mo ape, e yeke ge ti zonga zo pepe. E yeke aider. C'est pour cela que na ngoi so e yeke daa so, e yeke mu maboko ti tene sionge didi so ayeke sioni kobela so, lo gue ayo pepe na ya ti kodro ti e. A-ita, e doit ti mobiliser tere ti e ti tene kobela so, lo tambula na ya ti dunia mobimba. Lo sara si azo ati, lo sara si azo akui. Lo si na ya ti kodro ti e kâ pepe. Lo sara mbana na ya ti kodro ti e kâ pepe. Église alingbi ti kanga. Akanga église si fade Nzapa ake ande e pepe. Ye so asi na Italie so, mais pape alango kâ. Pape ayeke na Rome. Chaque dimanche pape ayeke sara mesa. Mais fadeso na ya ti dimanche, même pape ayoro go ti lo na gigi ape, parce que lo kue lo kpe coronavirus. Sionge didi. Et puis mo baa ye ni, c'est comme si on dirait coronavirus ni Nzapa laa atoka fade ni, c'est comme si pape asara mbeni ye, azo ti Nzapa asara mbeni ye si aga ti papa na ala, aga ti sara mbana na ala. Non, ayeke kobela so asi. Asi awe. Donc pape kue, eglize kue amu disposition ti lo. Coronavirus aga nda ti eglize ape. Dimanche oko, 1 mois, 2 mois laa si Nzapa ayeke ke e na Centrafrique ape. Zo oko oko na yanga da ti lo asara Nzapa. 1 mois, 2 mois laa si mosquée ayeke ti ape. Zo oko oko na yanga da ti lo asara Nzapa. Apasteur ti gba ti anginza, ti hundango gba ti anginza ni, ala yeke soigner akobela ti coronavirus, azo aga, ala yeke sambela ndo ti ala ti tene kobela ni ahon so. Ala so, il faut arrêter ala na ye ti ala so, arrêter ala na ni. Kobela ti sionge didi so, tongana ala sambela fade ngangu ka ngba na le ti nduzu ahunzi. Ye so aga so, il faut azo amu disposition. Parce que ayeke nzoni kobela pepe. Ayeke nzoni kobela pepe. Kobela so alingbi ti fâ e kue, parce que e yeke na nzoni hygiène de vie na kodro ti e pepe. Ayeke zonga pepe, ayeke taa tënë. Ayeke taa tënë. C'est pour cela que même si asara campagne ti sensibilisation, tongana ti tene e appliquer na ya ti kodro ti e ayeke difficile, parce que e habitué na ni pepe. E habitué na ni pepe. Mais il faudrait aussi asensibiliser, atene na amolenge ti kodro, ala utiliser radio ti tene amu gi atemps de parole na azo ti gue ti zonga azo pepe. Non, ngoi ti sensibilisation laa. Ngoi ti sensibilisation ti tene amolenge ti kodro amu conscience que ye ni so ayeke ngangu na ya ti kodro ti e. Sionge didi ayeke nzoni kobela pepe, ayeke sioni kobela. Atënë so ayeke tene o, ayeke gbu zo vuko pepe, abaa zo vuko pepe so, wataka. Ti tene ye kue o, Nzapa ayeke, Nzapa ayeke, tongana mo kpe tere ti mo pepe, Nzapa ni lo yeke ndali ti mo pepe. Tongana mo mu disposition pepe, Nzapa ni lo yeke ndali ti mo pepe. Donc ageste barrière so e yeke sara tënë ni so, adoit ti tene aduti adapté. Eglize apeut ti tene afavoriser kobela so lo mu ndo kue. Il faut azo amu disposition ti ala. Tongana Nzapa ni alingbi ti tene ala sara na ndö ti YouTube, tongana ti so ambeni ayeke sara, ala sara na ndö ti YouTube. Acellule ti prière so amu ya ti ada kue, aveillée ti bi so, ala arrêter ni. Asensibiliser ti tene azo amu disposition ti ala. Ayeke ndali ti seni ti aCentrafricain. Fade e yeke kiri ande na ndö ni ti vunga sango. Ye ni so ayeke tambula, mo baa mo tene abaa gi ministre oko ti santé. Tanga ti aministère laa ayeke associer tere ti ala na ni pepe. Ala doit ti sara bloc. Ayeke ge si a-église, aradio communautaire, azo kue adoit ti sara bloc. Ala imaginer a-ita, amolenge ti Beafrika so ayeke na yanga ti kodro so. Na akete akete akodro so ala sara tongana nyen? Ayeke ge si ala yeke sara spot publicitaire na yanga ti kodro, na yanga ti Gbanu, na yanga ti Dakpa, na yanga ti Langbashi, na yanga ti Banda, na yanga ti Yakoma, na yanga ti Sango, na yanga ti Gbugbu, ayanga ti kodro ndenge na ndenge, ti tene amolenge ti kodro ama. Ngoi ni laa, ngoi ni laa ti tene e fa capacité ti mobilisation ti e. Ayeke na ya ti amini mini pepe. Baa ngoi ni laa. Mbi luti na ndö ni kete. Parce que mbi ye fa ti tene a-ita ahinga que réalité sociétale ti e ka, a-us et coutumes ti e ayeke même que ti kodro sese ti Poto, ti Amerika, ti Égypte, ti Belgique pepe. Donc aye so, so arègle ti barrière so, e peut ti mu même ge e gue na ni na e ka pepe. Réalité ti e ada. Yanga ti da so, ambeni ayanga ti da ayeke kanga même ape. Clé ayeke même da ape. Ayeke gi têne laa e pusu na pekoni. Et puis na e ka, ayanga ti da so têne laa e kanga ni so ayeke gba ni. Mo yeke zi même ape, mo do gi dongo na gere ti mo. Coronavirus mo yeke ti mu na dongo na gere, jamais. Et puis ayeke zi yanga ti da ni na 5 heures awe so, ayeke kanga ni gi na 23 heures. Parfois même yanga ti da ni akanga ape, aye gi ton so, aye gi rideau, aye gi yanga ti mapia laa akanga na ni. Mais zo ni so ague ti tene lo atene mo zi poignet, mo suta maboko ti mo ni ton nyen? Lo hinga atu ape, lo hinga comment tu ape. Ti lo aye gi du ti ngu, d'ailleurs du ti ngu awe même da ape, lo gue gi gongo na source laa lo gboto ngu lo ga na ni. Il faut lo kue sensibilisation ti lo ni alingbi na lo. Baa ye ni ayeke ton so. C'est pour cela que e kue e doit ti sara bloc ti lutter contre kobela so, titene e bi kobela so ayo. Kobela so asara ye oko na e pepe. E hinga confinement na e ka, ka ande ngangu ape sara tënë ti confinement ape. Ka awali ni ota osio so tongana aconfiner na mbeni ndo, atanga ni asara ton ye ka? Ayeke difficile. Akoli ni ota osio so asara ni ge atene confinement so ayeke passer ton ye ka? Ayeke difficile. Donc zo ni ape linda na ya ti da na confinement ni, lo sigi na fenêtre et puis lo hon awe. Aga compliqué. Aga compliqué, ita. Il faut e tene ni, ayeke zonga ape. Donc confinement na e ka ayeke possible pepe. E kue e baa réalité ni. E vivre acoup d'État. E vivre amutinerie. Atene couvre-feu. Mais couvre-feu ni e tambula na 22 heures, 23 heures. E gue ti gi amaima ti nyongo ni. Fin de fin, samba hunzi kue, e ti na tere ti angbako laa lani e yeke nyon na Bangui. Vérité laa e yeke tene ni so. Donc confinement so na e ka ayeke na ya ti culture ti e pepe. Na ya ti culture ti e pepe. C'est vrai qu'actuellement confinement ni, andeko abaa pasi, mais vraiment là, excusez, mais ayeke gi ni laa, il faut e respecter ni. E londo na ndö ti so, e gue na kota tënë ti so e yeke sara tënë na ndö ni. So ayeke tongana ti so e tene ni na yanga ti mbuzu poto, e tene ye nyen si e lingbi ti sara, kodro alingbi ti sara titene e vivre aye so e vivre ando pepe, peut-être que so e gue ande ti vivre, laoko e vivre ni pepe, so ayeke violence post-électorale. Laoko e vivre ni pepe, ade e vivre laoko na kodro ti e ape, mais e peut ti vivre ni, e risque ti vivre ni tongana e sara hange, e sara attention pepe. Ti so élection hunzi, adigi résultat immédiatement, so conseil kpo tere ti fa tere, e peut ti vivre ni ande. C'est pour cela que ndali ti ye ti kobela ti sionge didi so, il faut aCentrafricain ahinga que e doit ti traiter ni na tête reposée, na forcing pepe. E peut ti forcer pepe. Même avant titene kobela ti sionge didi so asi, réalité ni afa so amarge ti manœuvre ti ANE na ya ti organisation ti processus électoral ni, amarge ni kue ayeke réduite. Espace ayeke daa pepe. Ti manipulation ti chronogramme ayeke daa pepe. Donc zo kue ahinga que naturellement, aye ou aye pepe, e yeke glisser kete na ya ti mbeni ngoi so e sigi na ya ti constitution. Zo kue ahinga so e yeke glisser kete. Mais ayeke encore abongbi na kobela ti sionge didi so, e kue e doit ti hinga que ayeke compliqué. Kodro sese ti poto, dunia mobimba, apalasi so kue kobela so atambula daa, 100 et quelques, 60 et quelques pays. Ala ngba ti tiri bira. Kodro ti poto, même si tongana naturellement lo peut ti sigi daa, ayeke dans 2-3 mois laa lo peut ti sigi daa. Et kodro ti e, ton lo linda daa ngangu, ayeke aussi 2-3 mois. Même si ye ni ayeke ton nyen, temps titene azo aleke tere ti gi akoforo mbage na mbage, tënë ti so azo asara kua pepe, ya ti koforo ti akodro kue ayeke wololo. Ti mu maboko na kodro ti e ayeke difficile. Aye ou aye pepe. Ndali ti ye so ayeke catastrophe naturelle so asi na ya ti dunia mobimba, élection na ya ti kodro ti e kâ aye kiri na peko. Parce que laso mo yeke londo ton ye titene mo ga mo za démembrement ni na poto, ti ga ti sara recensement ni na poto? Zo wa la ayeke londo? Zo wa la ayeke londo na sese Amerika? Zo wa la ayeke londo na sese Maghreb, na Maroc? Zo wa la ayeke londo? Zo oko ayeke londo ape. Il faut e tene tënë ni na lege ni, même na niveau ti Bangui. Courage ni tongana nyen? ANE ni aye sara kua ni tongana nyen? Ti londo ti mu a-urne na kodro wande ti gue, kodro wa la ayeke yeda titene lo faciliter tâche? Ça va être difficile, ayeke jouer na ndö ti processus électoral. So il faut e tene ni, e attend tere ti e na ni. Et e doit ti gi déjà ti réfléchir na acas de figure kue, au cas où asi ayeke passer ton ye, ti éviter à ce que chaque fois ton ye asi na ya ti kodro ti e, amu aleader politique ti ya ti kodro ti e. Ton ti so apassé na 2005, ton ti so apassé na 93, ton ti so apassé na année so ahon. Ayo ala tongana akete abébé, tongana akete amolenge na ya ti cargo, ala gbu ye na nduzu, ala gue na peko ti Baba Bongo. Baba Bongo akui awe. Fadeso ndo ala pe gue na ala daa na ndö ti Sassou. Sassou afatigué awe. Ague lani na ala na temps ti transition, so si Djotodia lo yeke démissionner na ndö ti pouvoir so na Tchad, jusqu'à Déby amu kâ na kpo na li ti mbeni zo ti badale zo ti kete ngoi. Tono bebe lo kpoli ti lo na kâ na ya ti so ni so ahunzi. Ala doit ti réfléchir na Bangui. Ala doit ti mu disposition ti ala, tono aresponsable na Bangui. Ça veut dire que naturellement na ngoi so e yeke sara tënë so, ala doit ti intégrer ni na ya ti dispositif ti ala. Tono e linda transition ayeke passé ton ye. Tono akota koli, akota wali, aresponsable, e duti na tere ti table. Oui, e gue na transition awe. Ayeke passé ton so, adécider na mbeni kodro wande pepe. C'est pour cela que e tene ni avant, faut amenge ti kodro ahinga. Na ndö ti tënë so e tene, e lingbi ti sara tongana nyen ti éviter violence post-électorale? Kozo ni na ye kue ayeke arbitre ni so ayeke ANE. Ala yeke baa ka tongana tene USCA de Bangui. Bon, USCA ni ngangu ti lo ahunzi awe, c'est vrai que ayeke équipe mbi. E sara tënë ti Tempête, Fatima. Laso Tempête, Fatima ayeke pika. Plupart ti asupporter ti Tempête, Fatima kue ayeke londo gi na mbage ti Fatima, na mbage ti 5 Kilos. Donc ala ga so, ala yeke discuter ya nyen? Tono ballon ahunzi, ala yeke accuser ka zo wa? Ayeke accuser arbitre. Non, arbitre la sara so. Parce que quelquefois, faute ti surface ti réparation ni, lo siffler ni nzoni pepe, azo abaa gi lo. Maintenant, ndembo ni ayeke na lege ni, non, arbitre ni a arbitré ballon ni très bien. Ayeke ajoueur ti ani la, jouer nzoni ape. Non, défense ni ayeke bien pepe. Forcément, na ya ti ye, mbeni zo ayeke daa so ayeke accuser lo. Ayeke mieux acandidat ala so ague ti de gapa a accuser tere ti ala na popo ti ala, que titene ala accuser ANE. Parce que conséquence la ayeke ngangu. Même vie ti azo so ayeke na ya ti ANE ayeke na danger. Tongana élection so e gue, atambula nzoni pepe, apeut ti hunzi na ala. Règle ti jeu ni adoit ti duti clair. Kozo ni na ye kue na lege ti clarté. Chaque étape adoit ti duti clair, titene azo ama ya ni, acomprendre ni. Kozo étape ni, ton ti so e tene na ya ti limo ti e ti bikua use so ahon. Kozo ni na ye kue ayeke nyen? Cartographie électorale. Laso so e sara tënë so, Centrafricain kue adoit ti duti capable ti gue ti consulter ni, ti hinga vaka na vaka. Comment est-ce que cartographie ni ayeke constitué? Ayeke permettre na astratège ti a-état-major politique oko na oko, titene ala mu disposition ti ala, ala sara projection ti ala. Parce que ayeke normal, abesoin ti honde ni pepe. Tongana ayeke clair, azo ayeke kasa ni pepe. Kozo ni na use ni, démembrement ni, zango ni na sese so. ANE adoit ti communiquer au maximum na ndö ni, de manière à ce que même areprésentant ti aforce vive de la nation ayeke na ya ni. Ala yeke na ya ni, ala hinga que ala yeke daa. Ala peut ti buba ye so ala wani ayeke na ya ni pepe. Use ni laa. Donc ge so clarté encore ayeke daa. Zango ni na sese, ague abi Pierre, Jacques, Jean-Jacques kâ na ya ti douce, aza lo na ya ni ti hondengo ni pepe, zo kue ahinga ni. Ota ni, tënë na ndö ti recensement. Titene a commencé recensement, a annoncé ni zo kue ahinga. A communiqué tout autour ni titene zo kue ahinga. Et tongana ayeke to nda ni, même a-état-major politique oko oko ayeke londo ti sensibiliser azo ti ala titene ague a inscrit tere ti ala na ti liste électorale. Ayeke ge si ala aussi ala peut ti calculer, ti tabler na ndö ti performance ti ala tongana ala yeke gue na élection. Donc, adoit ti duti clair. Parce que de l'autre côté aussi, juge ni ayeke zo, ayeke peuple. Tongana ye ni ayeke clair, si azo ni ague atï awe, ala ye ti londo ti merde, azo ayeke tene na ala atene non, ala za ni. Ala za ye ti ala so. Zo kue ahinga que ngangu ti ala ayeke daa ape. Donc, ANE, lo doit ti communiquer na ndö ti recensement. Parce que recensement, kusala ayeke encore daa, ague kozo ni na ndö ti terrain awe. Après, il faudrait que ala consolider liste ni. Na lege wa? Mo ke baa pepe, ambeni azo ayeke daa ake mu ere ti asewa ti ala so akui awe, aza na ya ti liste. Adoublure aussi ayeke daa. Donc, il faudrait que na niveau ti ANE, azi adoublure ni so, azi azo so akui awe. Ala kue abaa. Récemment so, même ministre ti administration, lo mu akua, lo zingo kua ti azo, a nommé ala par décret. Donc, si ague aza ande na ti liste électorale, apeut ti étonner mbeni zo pepe. Donc, azo ayeke capable ti zingo akua, ti za na ya ti liste électorale, ti gonfler. Ayeke ge aussi titene aduti clair. Et parce que de l'autre côté, mbi yeke fa ande responsabilité ti aparti politique titene ala comprendre que ange danger, baa ye ni kue ayeke ge. Donc, ge ndo so na ndö ti recensement titene aconsolider liste électorale, arendre ni public zo kue ahinga. Baa ayeke kua so ANE adoit ti sara. Une fois que lo consolider awe, liste ni adoit ti duti clair. Titene apermettre ande na azo kue titene ala hinga. Baa na ya ti vaka tongaso, nombre ti azo ni ayeke tongaso. Baa na ya ti vaka, nombre ti azo ni ayeke tongaso. Baa ayeke tongaso si a-état-major politique oko oko apeut ande titene asara projection ti ala. Mais ayeke ngba gigi ape. Ala hinga. Ayeke na lege ti liste électorale si ANE ayeke fractionner bureau de vote. Tënë ti so, bureau de vote so code électoral afa, atene mo si na ya ti mbeni vaka, tongana mo wara azo ni ayeke 700, so ti fa atene nyen? Gendo so immédiatement bureau de vote adoit duti daa, centre de vote adoit duti daa. Plus de 700, il faut akangbi ya ni, centre de vote ni aduti use, bureau de vote ni aduti use. So ayeke apialo ti kusala so ANE alekere, so ayeke na ya ti code électoral, so awabada halezo apika sako na ndö ni, avoter ni. Donc, adoit ti appliquer titene kodro ti e ague na dawa. Mais kua so ge so, il faudrait nécessairement aduti clair. Parce que na ya ti kodro ti e, e ma lani, mo yeke ma tene o, ye so so, bureau de vote sous le hangar 2, sous le hangar 2. Et parfois, ambeni ahangar ni so ahinga hangar ni pepe. Hangar ni ayeke clair pepe. Ahinga nga place so hangar ni ayeke daa ape. Hangar du chef tant. Aye so ayeke ga na tënë, il faudrait que aduti clair titene amolenge ti kodro ama ya ni polele. C'est pour ça que e sara tënë ti a-étape, étape par étape, titene amolenge ti kodro ahinga. Parce que dès que afractionner abureau de vote, a-arrêter liste ti abureau de vote, na élection so lani ahon, mo yeke ma tene asi 5600 et quelques. Mais ti so avillage agbi mingi, ada agbi mingi. E yeke gue ande tene e si 5000 encore, mbi penser pepe. Mais ton e doit ti si 5000, ayeke passer ton nyen? Et ton a-arrêter liste ti bureau de vote ni, il faudrait que aleader ti aparti politique tout aduti na exemplaire ni. Ton so ala peut ti discuter pepe, ala peut ti kasa pepe. Avant titene aconvoquer corps électoral so ayeke mu lege na amolenge ti kodro so ayeda ti degapa, titene ala gue si ala poser candidature ti ala. Wala mo ye ti gue na bada halezo, wala mo ye ti ga gbia ti kodro. Kanda ye ni ayeke clair, mo londo ti gue, mo peut ti dema pepe, mo peut ti kasa pepe, parce que a-associer mo na aprocessus ni kue, mo hinga comment ye ni ayeke tambula. E angba ge pepe, tongana e gue na vote awe. Dès que e ga ti gue na vote, liste ti amembre ti bureau de vote ni, wala ala so ayeke ge titene abembe ndo, ascrutateur, président ni, adoit ti hinga ala. Ahinga ala kozo ni na ye kue. Titene adekongo atene o, ayeke gi azo ti MCU la aza na ya ni pepe, ayeke azo ti député tonso la aza na ya ni pepe, si aga na kasa pepe. Il faut ye ni aduti clair, zo kue ahinga ni. Asoro ala depuis, azo kue ahinga, amembre ti... Ala so kue ayeke degapa, ahinga que baa na ya ti vaka so ni yeke gue, zo so ayeke amu lo tonso, zo ni baa lo yeke tonso, lo yeke tonso. A-inventer zo ni pepe, acréer lo pepe. Donc ANE na ndö ti so, clarté adoit ti duti daa. Lo doit ti mu disposition. Parce que lakue avoter titene vote ahunzi awe, o, afiche wala abulletin ti ye so so ti remplissage ti ascore amanke na ya ti abureau de vote, o, ayeke daa ape. Azo ni asara na ndö ti feuille. Non, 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 non. Adoit ti duti daa autant que faire se peut. Tongaso atene na yanga ti muzu poto, asara ni, aremplir ni. Et tongana aremplir ni awe, amu copie ni na areprésentant ti akundu ti akamba poroso oko oko so gongo na élection ti éviter difficulté, ye so so souci, ti éviter paraba, ti éviter titene amolenge ade tere. Pourquoi mbi tene dengo tere ayeke daa? Tongana e londo na ndö ti ANE, e kiri na ndö ti awaporoso kozoni si e sara tënë ti part ti responsabilité ti ngoro-gbia. Ngbanga ti nyen? Enjeu électoral ti ngu so e yeke gue so, a-ita ti mbi, ayapakara na apakara so kue ayeke ma mbi. Gba ti adinosaure, ababa so ate ye pembe ti ala be, so alinda na ya ti poroso depuis des années. Tongana e gue na élection so, ala ti, ala yeke disparaître politiquement. Donc ambeni ayeke daa so, ala yeke prêt ti yeda gi na ndö ti nzara ti yanga ti ambeni azo, na ndö ti minimini ti ambeni azo titene ala ti pepe. Ala yeke gbani, mo mu zo tongana Ziguélé so lo degapa cinquième fois titene lo gue laa. Ti so lo yeke gue so ayeke tanga ti ngeri na kado. Lo sigi na anzenze ti lo, andi prix ti lo, aye ti lo tout. Lo yeke za même tënë na ya ti maboko ti lo si lo yeke figobo. Donc lo gue so ti ga gbia. Parce que tongana lo ti encore ti fani oku so, awe. Lo wani lo ngba gi na place ti tingo ni kâ, lo tene gi atene non, awe ti ti na hundi na combat ni awe. Alors lo ye ti rassurer tere lo que tingo ti lo ti so ti fani oku so ayeke normal. Ton lo ti, lo hinga que lo ti normalement so, score ni so lo ke accepter ni. Mbeni zo oko aga ti dekongo ape, lo wani lo ke accepter. Ton mbeni zo ati na tere ti lo, lo tene na zo ni atene oui baba, ni kue ni ti, mo kue mo ti. Baa ye ni ayeke clair. Désiré Zanga Kolingba lo ti propre. Mbeni zo azi yanga ape atene oui lo ti. Touadéra ati propre. Zo kue ayeke yeda ke lo ti, parce que ye ni ayeke clair. Zo tout amu disposition titene nzi aduti daa ape. Dologuélé ati propre, lo yeke yeda, lo yeke kasa ape. Bolingumba ati propre, lo yeke yeda. Zo encore, azo ni ayeke mingi. Jean-Serge Bokassa ati propre, lo yeke yeda. Azo so tout ati, ala yeke yeda ke ala ti, parce que ye ni ayeke clair. Ayeke éviter violence post-électorale. Même tongana kamba so ayeke fa na ndö ti Bozizé, parce que e yeke gboto encore ti gue ti linda na ya ti transition, forcément ye ni ayeke yo. Ayeke permettre, puisque e yeke na politique. Bendo ti gigi ayeda te, lo degapa parce que lo kue lo yeke contribuer aussi na processus ti paix. Tout est possible. Rien n'est figé en politique. Tout est possible. Baa lo ga président ou lo ti, lo yeke yeda ke oui. Azo so bira amu peko ti ni so ayeke gi foule, ayeke acurieux. Azo ni kue ayeke na ni ape. Baa résultat ni laa, ye ni ayeke clair, ni ti lo accepter. Doute ayeke daa ape. Donc il faut aleke gere ni de manière à ce que mbeni zo encore adouter na ni pepe. Ayeke ANE laa lo sara ni. Baa enjeu ni laa. Enjeu ni ayeke crise. Crise ni lo na le ti nduzu. Mais tongana ANE lo sara gi, lo continuer tongana ti so lo yeke sara actuellement, zo kue ahinga ke ye ni ayeke clair ape so. Élection ni ahunzi, mbi pense tongana ahunzi, même ala amembre ti ANE ni so, place so ala yeke daa so, ala hunda titene du azi, ala linda ti du ni akanga na ndö ti ala, parce que déjà avant titene ague na élection, azo adouter na ala. Ala wende gi tere ti ala na peko ti clarté. Ye aye si pepe. Na peko ti principe ti kua, ye ayeke si pepe. Laso ala yeke na MINUSCA so ayeke impliqué de bout en bout. Apartenaires internationaux so ayeke impliqué de bout en bout. Ala définir arègle ti jeu ni. Ye ni ayeke duti clair, ye ni ague na dawa. C'est pour cela que ndali ti aforces vives de la nation, ala so kue ayeke degapa ti gue ti ga gbia, wala ti gue na badale zo, a impliquer ala na ya ti chaque étape. Recensement ala hinga. So ala hinga. Ala hinga ni au fur et à mesure titene doute so ayeke na ya ti li ti ala, ala zi ni. Tongana ala yeke na besoin ti mbeni ye ou ala ti contribuer na processus, ala émettre ye ni. Et puis ANE a appliquer ni titene asara si ye ni ague na dawa. Recensement, ANE a obliger na ala titene ala so tout ayeke aleader so abongbi peut-être na ya ti COD 2020 so, ala mu nombre ti a-agent ti recensement ti ala so ala wani afinancer ni, ala financer mouvement ti ala na ndö ti terrain, na ndö ti propre nginza ti ala. A associer ala na ndö ti terrain titene ala tambula na tere ti a-agent ti recensement ti ANE. Tongaso recensement ni ala yeke baa ni, ala ga rendre compte na ANE. Rapport ti kua ti ala amu copie ni, amu aussi na ANE. Tongaso ANE abata ndali ti génération future. Ayeke tongaso, tongana azo ti opposition wala majorité kue ayeke associer na ya ti processus chaque étape, kasa ape ti duti daa pepe. Na ya ti abureau de vote, ye so azo, par exemple, ti COD 2020 ape ti sara ayeke nyen? Puisque bureau de vote nombre ni, par exemple, ayeke 5000 et quelques. E hinga ala leader ti parti politique so tout so. Tongana ti so actuellement coronavirus angba ti continuer so, tongana angba ti continuer ti gue na ni, même aplace so ala gue ayeke hunda ka anginza daa ndali ti élection so, ala gue ti baa azo ni, azo ni atene baa coronavirus amu anginza ni kue. Donc ça va être difficile ti gue ti rokoto anginza ni, ka ti mu a 2, 3 milliards ti ga encore ti gue na élection, ça va être difficile pour vous. Ayeke gi azo so ayeke na pouvoir actuellement la si ala peut ti pomper nginza ti préparer na élection. Mais ti ti ala ni, il faut ala gi ni. Ala peut duti na plan B. Plan B ni ayeke ti so ala ma tere de manière à ce que ala cotiser nginza na popo ti ala leader so kue ague na élection. Ton nombre ti a-agent ti bureau de vote ni ahunda 5200 par exemple, ala sigi na 10 000 ou 15 400 personnes. So aparti oko oko ala mu ni. Et puis ala financer ni de manière à ce que azo ni ayeke gue na ya ti abureau de vote, ala créer compte WhatsApp so zo tout ayeke utiliser, ala kue, aleader kue ayeke utiliser ni. Ala vo téléphone portable na agent ni. Aye ti tene avo na 15 000 ni kue pepe. Ape ti vo gi na nombre ti bureau de vote, tongana agent ni ayeke relayer tere na ya ti bureau de vote ni, ala duti na portable ni. So compte WhatsApp ni ayeke daa. Dès que résultat ti ou mbeni ye ayeke daa, ala yeke za information bureau de vote par bureau de vote, place so réseau ayeke daa so atambula immédiatement. Ton réseau ayeke daa pe, azo ni ayeke déplacer na place so réseau ayeke daa, atoka ni immédiatement na ya ti compte WhatsApp so. Tongana dès que bureau élection ahunzi, azo ni na téléphone ni, ala filmer résultat ni, en plus ti copie so amu na ala, ala filmer résultat ni, ala toka na ya ti compte WhatsApp ni. So a-état-major kue ayeke consulter ni en même temps. So ti fa atene nyen? Ti londo na 20 heures ti si na 23 heures. Tongana a-état-major ni kue ayeke rapide, ala kue, zo kue ahinga zo so ague na premier tour, zo so kue ague na deuxième tour, ala leke tene ti ala ku gi tene ANE apublier résultat. Parce que entre so élection ayeke hunzi na ndö ti terrain, na ti so ayeke mu arésultat ni ti ga na ni, azo ayeke mu areprésentant ti aleader politique, ayeke mu afiche ni ti ga na ni, abulletin de vote ni ti ga na ni. Na so ayeke mu urne ti ga, ye mingi aye passé na be ti lege. Na le ti nduzu ye mingi aye passé. Et donc ti lutter ngo contre ni, meilleure solution ni laa. Meilleure solution ni. Et ye kue apassé. Puisque ala yeke filmer, ala toka. Ayeke ti tene mo mu résultat, mo toka ni, RDC, Désiré Zanga Kolingba, 140, Touadéra, 120, Dologuélé, 45. Si après zo adouter na ni pepe, mo filmer ni na peko ti so ahunzi so, mo toka ni na ya ti compte ni, zo tout ahinga. Et puis zo kue na ya ti état-major ayeke capable ti tene acompiler. E londo na ndö ti so, ita ala hinga kua so mbi sara so ayeke akota kua so, bendo ti gigi apayer ni cher, hein. So ake kota expertise so bendo ti gigi aye payer ni cher, mais e ke mu ni senge parce que e ye kodro ti e. Azo apenser que e ke vunga sango na ndö ti gbanda tere na ndö ti kerembese, e ke tene gi atënë ti kirikiri. Non, e ke aider kodro. Et so e tene so ti aider kodro. E tene bien ti aider kodro. Mais na ndö ti ye so kue titene ye aboutir ni atambula na legeni, ngoro-gbia, ye nyen si lo lingbi titene lo sara? Déjà e hinga e tene mbeni kundu ayeke daa so ngoro-gbia ayeke sara kusala na ndö ni, so ayeke mokonzi ti ngoro-gbia, so ayeke premier ministre, so ayeke comité stratégique, so ayeke baa avancement ti processus électoral na ya ti kodro ti e. Mais il faut angba gi e pepe. Il faut mbeni comité ti pilotage aduti daa. Comité ti pilotage so ayeke avant daa, me mbi pense adoit ti sara ni, adoit ti tene abaa ndo na ndö ni. So ayeke na gbe ti go ti MINUSCA, na gbe ti go ti a-ambassadeur, lo ti Union européenne, lo ti France, lo ti États-Unis. So a-impliquer aleader kue ti force vive de la nation, y compris majorité présidentielle na ndö ni. Et puis ala so ayeke baa ndo na ndö ti ANE, ala yeke ga na ya ni titene ala rendre compte ti chaque étape ti kua so ala sara. Tongana doute ayeke daa, ala ma gbe ti go ti aleader ti aparti politique so. Non, ani ma ya ni ape, non, ani comprendre pepe. Parce que au fur et à mesure ala yeke mu rapport ni, aleader ti aparti politique so ala yeke kiri na ya ti kundu ti ala, ala yeke tene ni. Et donc ayeke ge titene ngoro-gbia aveiller de manière à ce que ye ni atambula nzoni. Tongana lege titene lo soro mbeni zo ayeke daa so lo mu na lo ngangu, lo laa lo yeke baa ndo, lo yeke sara kusala na comité stratégique, na étroite collaboration na comité stratégique so, na comité ti pilotage so, na ANE, na MINUSCA, ti remonter information, titene lo descendre na mbeni information, ti harmoniser apoint de vue, de manière à ce que ye ni atambula nzoni. Ngoro-gbia ahésiter pepe titene lo soro zo ni. Parce que zo ni so, ye so lo yeke sara ayeke titene lo rendre compte na peuple centrafricain na akusala so ayeke passer, et na comité stratégique, et na ANE, et na comité ti pilotage, et na niveau ti MINUSCA. Parce que ala girisa pepe, déploiement na redéploiement ayeke MINUSCA ande si ayeke occuper na ni. ANE ayeke sara gi mbeni kua. Dès que titene ague na ndö ti terrain, amu a-urne, amu aye so kue, astratégie ti déploiement na ti redéploiement ayeke gi MINUSCA laa ayeke occuper na ni. Donc MINUSCA apeut ti aider aussi aleader ti aparti politique na areprésentant ti ala so ala toka na ndö ti terrain so, titene arésultat ti ala ala wara ni en temps et en heure ti éviter problème, paraba. Parce que plus ye ni ayeke réussir, plus MINUSCA ayeke pika kate ti lo. ANE ayeke pika kate ti lo. Zo kue ayeke tranquille. Mo so mo ti na ngombe ti mo na maboko ti mo na ndö ti terrain, mo ti londo ti dekongo, peuple atene attention, ala zia e tranquille. Ye a-ita ala ape. Akinda mo awe, akinda mo awe. Ye ni ayeke tongaso. A-ita ti mbi, amolenge ti be, amolenge ti kodro, a-ita sewa, ya pakara na apakara so kue ayeke ma mbi na ngoi so. Baa, ayeke tongaso si mbi ti bi na mê ti ala. Asango so mbi vunga na ndö ti élection so mbi sara na bikua use so ahon, azo apika singa na mbi, jusqu'à na Union européenne, ambeni na Union africaine. Parce que ani ma ya ni nzoni pepe, atonda ti traduire na ani. Mais mbio, pekoni ayeke tongana nyen? Mbi fa pekoni na ala. Ala yeke surpris. Mbi pense na ngoi so mbi sara tënë so azo mingi ayeke ande surpris. Ambeni atene na mbi atene, mais pourquoi mo vunga sango so? So ayeke aye so ayeke tongana mo yeke tongana expert, so ayeke expertise, ayeke vo ni vongo. Mbi ye kodro ti mbi laa mbi sara. Parce que mbi hinga mbi tene malgré so mbi vunga ni so, azo ayeke kpo hon ti ala na ya ti kodro ti e ande. Et puis ngombe ayeke toto. Et tongana ngombe atoto atene oui, ando Kerembese atene. Mbi ye partie so mingi. Oui, mbi tene lani. Parce que na ngoi so ayeke ti ti ala titene ala leke ni, ala lekere ni pepe. Susu oko oko na ngu ti lo. Ambeni azo ayeke daa, lo peut ti duti ayo, me bango ndo ayeke daa, me expertise ayeke daa. E tene ni so ndali ti akamba poroso, ndali ti kodro ti e, ndali ti MINUSCA, ndali ti ngorogbia, ndali ti ANE. E yeke vunga sango na ndö ti Kerembese so ayeke gi zonga pepe, ayeke gi tënë ti wataka pepe, ayeke gi tënë ti minimini pepe. E ye kodro ti e, e aidé kodro ti e. Ala mu tënë so e tene si au sérieux o. A état-major ti akamba poroso ala mu ni au sérieux o. Parce que tongana ala mu ni au sérieux pepe, tongana ti so ayeke gue na ni so ayeke ande ngangu. Mo so mo ti, il faut mo accepter. Wala bassin ti mo laa akungbi na ya ti tingo ti mo ni, mo yeda. Wala go ti mo laa akungbi na ya ti tingo ni, mo yeda. Parce que ayeke ande ye ti ngangu. Aita, ayeke na ndö ti tënë so si limo ti mbi ti laso, ti ti i, ayeke ti ti mbi oko pepe, ti i na ala kue ti laso ahunzi. Kozoni si i na ala e kangbi, ala kue ahinga. Mbi gi salaire ti mbi so ayeke cœur, ala tokua na mbi acœur, abe. Gba ti salaire. Ala mu na mbi salaire nzoni pepe na bikua use so ahon. Mbi wara salaire nzoni pepe na lango ti dungo ti mbi so ayeke biri. Au contraire, mbi laa mbi mu na ala salaire. Donc mbi ye salaire. Ala mu na mbi gba ti salaire. Ala mu salaire, gba ti salaire so mbi yeke tokua na akuta azo ti kodro. Mbi yeke tokua na azo so ayeke gi be ti ala actuellement na ya ti dunia mobimba. Mbi yeke kangbi salaire so na azo so ayeke sara be oko na e na ya ti alimo so e yeke sara. Azo so ayeke mu na mbi wango fani mingi tongana mbi sara limo, atene Kerembese, baa limo ti laso anzere nzoni pepe, alokobe nzoni pepe, lekere ya ni, londoro ya ni. Mbi kangbi salaire so na ala. Mbi kangbi salaire so na azo so kue akanga ala tongana dangai na ya ti da, ye ni ayeke ngangu. Na ngoi so e yeke daa so, ayeke bi encore kobe pepe. Kobe angba mo kanga ni na ya ti nylon, mo zia na ya ti congélateur, mo zia quelque part titene mo gérer ni. Tënë ti so e hinga lango so dunia ti e ti adangai ni akunzi pepe. Tanga ti kobe kue mo yeke te ni. Ayeke sara ngia pepe. Na Bangui ande e yeke si ande na mbeni ngoi so ye ni ayeke ga ngangu. Avo nyama ti 1000 francs ayeke te ni ti une semaine. Ato ni laso na veke, azi nyama ni, azi gi nyama ni zia na ya ti veke ni, abata na tere ni. Azo ate gi veke ni na yanga tongana ti ma gi fungo ti nyama ni. Demain amu encore nyama ni, ato ni na ngunza, azi abata na tere ni. Apeut ti mu nyama ti 1000 francs so ato déjà na kobe, ato ni na ya ti gba ti kobe. Parce que gigi ni aga ngangu awe ita. Aga ngangu awe. Ala ngba nzoni. Nzapa abata ala. Lo mu na ala singila. E mu na ala singila ita. Singila mingi.